Kau makan pempek waktu SMA dulu, berapo kok? Limo. Makan limo, ngaku duo, eh. Kau Jo, mano Jo? Makan tigo, bayar tujuh. Bayar tujuh. Eh, banyak duit, banyak. Iyolah. Aku dari dulu lah kayo. Bon, kamu mano, Bon? Makan limo, bayar limo kito. Itu, eh? Bukan, kalau kamu berapo? Aku makan 10, ngaku sikok. Mau pempek lembut, eh? Pempek kendom, eh? Tapi pempek tahu. Oh, pempek tahu. Iya, iya, iya. Lapang. Di mano itu? Tempat Cece Amo, eh? Oh, Bukit Kecil, eh? Bukit Kecil itu, eh, Pasar Kubah, eh? Iya, iya, iya. Cuma ada cuko ya. Oh, mantep nian, cuko kental, pempek tahu pulo. Promo kamu tuh. Promo, iklan. Iklan jualan itu. Untung. Itu cerita masa kecil. Masa-masa mudik. Iya, iya, iya. Tadi cak mano mamang pempek tu? Mati mamang itu lah. Mano nak nemuinyo? Paling sering makan pempek di mano kau? Kambang Iwak. Kalau aku Lumban Tirta. Ah, Jo, tahun 80-an itu, Jo. Ya, habis berenang kan? Iya, lapar. Zaman-zaman SMP masih ini. Jo, Jo, aku ni habis makan pempek, Jo. Minta rokok, Jo. Eh? Inilah penyakit. Biaso, Jo, buntu, Jo. Penyakit orang Palembang. Besok, besok, besok kan cair, Jo. Enggak, eh? Besok cair. Minta, Jo. Eh? Eh? Amang. Jo, biaso, Jo. Rokok, Jo. Inilah penyakit orang Palembang ni. No. Gaji 3 juta. Nah, cukup masuk Suzuki. Penengkil ni nak ganti. Tak tahu. Serak, 4 juta lebih. Tapi aku kantong ni dari ni. Gaji 3 juta kali. Jo, wong ibu ini nak pergi pulo, Jo. Bayarlah duit pempek tu. Kami ikut makan tadi. Coba sebutke kamu, yang kamu tahu, macem-macem pempek. Ah, pempek apa? Kalau aku tahunya sikok pempek belah tu lah. Tu, eh? Dak katek yang lain. Oh, aku pempek lenjang tu lah. Pempek lenjang. Telok. Lok. Telok. Pempek telok. Lok apa? Hah? Lok apa? Pempek? Lok puyuh. Lok puyuh? Lok puyuh jadi. Oh, yo. Lok ayam. Lah makan, yuk. Cak suyan pempek lah, makan lah. 5 menit be, asal. Ini lebih dari 5 menit ini sudah. Beli kau. Nambah, Jo. Sampai, sampai, sampai. Sampai finish. Kau 2 menit. Kaya, kaya. Dari emas 200 sampai segitu. Masa kecil dulu kamu makan pempek berapo itu? Banyak orang jual emas. Tiga. Ngaku? Apa? Ngaku? Bayar berapa? Bayar berapa? Kan dah kontak tiga. Oh, tapi marah kamu. Kena. Belum, aku jujur bae. Jadi betemu sama, betemu dak sama mamang itu? Makan tiga nak bayar ni ya? Ya. Bangso kamu zaman aku dulu, pacak aku nombok lagi kita. Masuk kantin. Makan tigo bayar lapan. Kalau banyak bohong, ya. Kalau banyak dosa itu. Jadi uwong makan rame-rame masuk. Masuk, masuk. Pokoknya rumah makan yang mano besak, banyak, kami masuk. Munafik ya kalau kamu jujur. Nah. Tidak, sampai sekarang masih tidak kamu lakukan ini. Ya, itu. Kamu kecik dulu, makan pempek berapo kok galak? Lima. Maya berapo? Limo, ha? Maya? Tidak bayar, nyosok pulo. Lebih parah lagi. Tahu pulo dia. Tahu pulo dia. Kawan dia ngajar. Jadi bukan. Eh, nanti, nanti dulu. Kagek viral aja. Bukan. Jadi kamu tuh makan limo, tidak bayar. Tidak bayar. Bayar, bayar cuma separuh. Makan limo, minta sosok pulo. Gimana? Mang, nah, Mang. Nyosok. Duit aku tadi bawa 10 ribu. Mang itu kan, terlalu banyak tadi. Jadi, aku bangsonyo tahu nyingok ekspresi rai mamang itu sekarang macem mayang ke nyobu. Waktu dio netes banyu mato itu. Kantin tu tahunya ni tipu-tipu enggak ada bayar, makan gratis. Kamu muda ni. Yang tujuan tu nak kasih. Jadi, pakai kereto, kereto, eh. Mamang kereto. Yo, tiap hari kan kereto kan. Dak katek sepeda, pempot, pempot, itu lah. Pempotan itu, ya dak? Itu yang tujuannya. Wan, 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 kau dulu, Wan. Pempek limo, ngaku berapo, Wan? Oi, tigo kau, eh? Tigo. Ah, sikok ngaku. Bayarlah. Oi, Wan, kau. Jadi rata-rata, eh? Iyo, rata-rata. Enggak buat kulit apo? Buat. Mana, Pak Haji? Cari dulu.